Waama diggoona beetote shuchetino aade dabbechina'ot Kafi Televizhiinochi and gooro beda haanena'on yecha giddeton haanena'on giddiyon attoshina tokki agammota Saamu'eel Qoccitaane. Haanena'o waanno beshemmona 2017 maare natti ikkinne qachi natoch nalle gaacoon shittetona biisha gittino xiisheto tuniyoch shuunet shuunona gaawe daacho bekkebe womon xalle dubbiye nalle kexo arichite. Nalle kechi gawaate riporto dubbiye mikkire kechi 2017 maare natti awuddinne guude 10nne natti 33nne kote injooch giddete. Antene Fiqaad shakkitanoch Beeteliyem Mimmire. Nalle kechi pirezidaanteeno mikkire kexoch riporton bo giddit gooroch nalle gaace immihinno hukkee mooshona yarere mooshon ciinnimona sheqqoona gidditonem. Ebina 2017 maare natti ikkinne qachi natoch hukkoona 442 yareroona 784 kicoona 1226 kobero giddeta hukkoona 425 yareroona 757 kicoona 1183 kobere toommoch maaco imoch hakkeeto tunon gettitonem. Pirezidaanteno'ochi riportoona nalle kexoch qecheet hukkoona yarere mooshena'oche 594,427 birawon kicoona taate kaazinoch giijjo hakkeeto tunon biritonem. Nalle kexoch gaaceemmi yaawe toommoch qoodiyech kuxina'ona macce qoshonon qoodiyocha shappo bekke beeto tunon tiijjona qoodiyech kuxina'ochi yaate'ona tacheeto tunon gettitonem. Doono Bizuayyo Baqqali daakkona 2017 maare natti guttinne qachi natoch beshe shuunon gawaatoch herecho giyeemmo tunon arichitonem. Mikkire kechi naayina'o dubbiye daggoosh beet shahaaniyo tuno hakkimmi shuunena'on guuddi qayetina'o tunemmona. Ebiiche ikko dubbiye goyo kitaamte quyona iibaare shuune umiye koore kechi mashere maac shuune beet umiye shuunonem. Qaye gooroch biriyon immit koore kech wulleeno doono Afeworq Addemi boo qoodona koore kechi mashere maaci shuuno qayoch bi giddemmona asho biich beet shoon gaacho bi hakkeemmoch bekkiyoche tonem. Eboommono ubbe umiye shuunena'on biichi beeti xebbe shoon ga'oona umiyo hakkeemmo tunon qayoche digeno hakkeetem. Dabbiyona qaye kuxo tuneto dubbiye ooge nalle kechi gofe shuunonem. Ooge nalle beere pirezidaanteeno doono Baayyu Baqqali bo yibaatoona nalle shuunon afaafnetinoona gaaco imoch hakkeemmoch ebiyaaf beere irto bekkeebe echoon tiijjoona ebinechiyoch andire gofiye shuuno kotton malletetonem. Eb gofo kicoona 15 miliyoona 800 humoye dambe gijje woxxona shuuneemmo tunon pirezidaanteno shalligichitonem. Ebiche and beddaha 6 miliyoona 700 humoye dambe birowo qocheto tunemmona ebiyo dubbiye qeejje degoona tunon malletetonem. Dubbiye mikkire kexo bi geddit 2017 maare natti awuddinne guude 10nne natti 33nne kote injoona barbare ukkurittinena'on immito tunemmona. Ebiiche genne Worqe Wolde Mikaa'elin hille ya aaniye nooneno tuniyona eboommono bare ukkurittinoon imona injo tooccitem. Boongi kateme xalle uch aachi irtoon biishoch beqqim kuxo ubbi bi qaawim degoona dabboon geddemmoch Kafi guude aaco maa'idinoona enerji yaabo shalligichitem. Yaabo kateme xalle uch aachi gaace irtoon biishoch beqqimmona qoodiyech kuxina'ona tookki ihaatete. Taajjito Kabbadich daakke sheqqo beete. Boyye xoobe senedo guude aaco maa'idinona enerji yaabe wulleno tunet doono Amanuel Asaffina giddeta ihaatiyo giito tunemmona. Boongi kateme gare aachi iritoon biishoch moosho beqqimi kuxina'och degoona dabbo qaawihe gettete. Boongi katemona aachi iritoona la meete aboone bi tii beeto. Ebiyo la gutte gommona ciicha beetone getona. Ikkinno, and macco shaggit daqqoona aacon shakkiyoch beeti iqqoona yeshetoone. Guttinno halla beeton, halla beeto giishe beemmo gaatona beet aacon qaayi beet macco shakkiyocha beet shappena'o beetete. Eboshiyo ubbe abon tii beechetina'one. Katame daqqoona aachi irteena'o wodde xaa'och macca daggoch tii beeti irteena'o beetete. Ikkinnochena la beeti no aacon bechi gaachochena beeti irto beete getone. Aachi iqqo shappoone, aachi iqqo shappi gaata are beeti iqqoon ubbich tatoona shakkiyochena shappeena'o beetete. Ebicha maccena, macco tijji beeto no, la maccone no qeejja beeto, macco tijji beete echena'o beetete. Ebiye maacho ta dane beet aaco aachi xurittino qoyetena toono ni bi dane beeto. Aachi xurittino woy aaco dawe intoono ni bi maccoosh gidde beeto. Ebichanu gidde beet aynena'o beetina'one getone. No xugge keemoochi macco tijji beeti aachi gaaco la wodde gizoon wodde gooro daammiti aachi buwaanboone beeto. And wotta zemenaawoona waa beet pilaastike tubbo beete, arooche kuxuxe be hammi beet aachi irto beete. Min aachi irtoon macco wodditinoona yesheta mince aacoocheen yaabzenyoon macco deri uchi beeto. Ebicho giiti xoobo bekke beti irteena'on kettiyoch deggimo tuno daakkona gettete. Ebicho giiti xoobo bekke beti irteena'on kettiyoch deggimo tuno daakkona gettete. Illa beqqim kuxo waane qaawe beeto, biich bi kechi bedeheenon ubbiyona kayu qaawe. Ande biche no ami gaata, no no yaaba beeti mikire kexona ebi aafi aacoch qoche beeti maayon tachito noone, boono giddita tachito noone. Ibiro gettimmo man hiye litiro yechi beeti ikke jarkaano and boono waana shaasha gutte taammu noono getone illa and. Ikke meetir kuubo aara shirte biro geti gaata, in ikke meetir kuubo wotta aache jarkaano ne bi gette, ebin qoodaa no mana shaasha gutte taammu no wee shaasha gutte saantimoone bi tune be. And wotta aacon showoche ijji kichi illa macce iritoo noono qelli biishone boonocho gaawe maroone noono qelli biishone aaco caani deqqi katamo guddi beeti na'o kemmi beeto. Asire biro aara uuche birooche hiye biro bedan. Boonocho asire biro tuna gaata hini xuube aacoche kitti deebi katamo guddi kemmi beeti. Heechi shuunechina'o wotta hiye biroonane boono kemmi beeto getone. Illa eb are ebina and halla ina aachi kore kexo, wee aachi gaace kore kexo, and beeta aacon, and shakkiyoocha beeti irton halla ebin qochi bedaam shakkiye hena immono, illa and noo, inde noo tayaba beeti, macce kere mikire kexochona bi gidde gaata, ebin maccooch gaacooch heecheemmo, illa macco gaachitti no goto, ubbiyoona yeshe bi waammona ani ikko shappicha ikko baach bi qelli ceechi bi raammeemmo aalli qoodooch, no anano beete no kecheemmo no niyaabe, boonoshiyo wotta damba beeti, boonoshina yeshe beeti, boono kuxina'o guudono woraafono shemme'i, ebi aaco keche beeti, gatiyoocha beeti gijje giishittino tachoo qaabe. Katame noone, katamo maacho, woraafe katame noone, ebiichena beeti aacon aabcha gaachoon immoochena illa aaco yaabi beeti beero ba tuniya noommon, woy katamo qeejji beeti kantiibo ba tuniya noommon, noo biyoona noo beeti beeti daqqoona getone beeti mikire kexona, echi yaabeena, macco ane amo quyehe, taato ane amo quyehe beeton, macco qannine beeto getone, aachi shago dane igaachoch, macco qanni beeti hinno beete, ebichena shakkiyoochena wodde noon tobe tobe echi beeti mooyina'o beetete getone. Tawo ta ani ta daammemmo aachi yaabooche tiiti gaawe gaawe shalligeena'o beetete. Macco desh beeti aachi giiceena'on taachone ina wullittinoona quyo. Maashiino giigaata inich aachi tubbo beetone ii beeton bekkiyoona. Wotta ikkikke gonde hukkeena boona kuche beetina'on quye'i sheero giddiyoona. Halla beeti nibreto, taato deebit nibreto taachone beeton, no wullittinon daamma ana desh beeti maccon tookki ihaateye, tookkiye shuunebone ii beeti ihaatoyine tookka ihaata hanaach madrakon ciicha'a xoobo jiicha keyono beddeto. Gooroche goorooch macco gattoona eche beeti echeena'on wochooch, ubbichi degoona dabbo qaamo tunoon yaabe wulleeno biriihone. Ebi giiti booyye xoobooch Kafi Guude inde qeejjech Doono Indaasha Kebbed, Guude Bilxiginne Paarti wulleeno Doono Axinaafu Hayili, Boongi kateme kantiibeeno Doono Asmaama Addem indaakka bare beqqim kuxina'o qoodetete. Qaabaab gime Tophphiye maccina'ochi woraafe shuunoona iiqqe beere shuuniyechina'ona shuunechina'och gatte boyye boordo Boongi katemocha neexete. Neexet boyye boordo shuuniyechina'o shuunechina'ona taaton kerit aara uuche naayina'on yechito tuno malletete. Biruktaawit Birhaan qannayit haanon dabbootebon. Xoobooch dane yibbaaton geddit Qaabaab gime Tophphiye maccina'och woraafe shuunoona iiqqe beere wulleenona shuuniyechona shuunech gatte wulleeno Dokter Tekle Ab Bulli gettitoommon boyye boorde kociyo shuuniyechina'ona shuunechoch daggooch halle beet irtee na'on biishoona shuunechina'o malloon tatoona boono gaachemmoch mashaamittinon hallimmone iitone. Eb boordo daqqi daqqoona kechi beeti shuuniyechona shuunechoch sheeroon gawaatiyooch ooge heenecho tunoon gettit gatte wulleeno gattoona mashaamo beemmoch shuunechoch gaaca gaaco tatemmona shuuniyechina'och yeeyittino diccemmoch tuniimmo tunoon xiishiitone. Hanaachi xoobe inde naboo ikkinnoochena hinno woraafe daggooch beeti shuuniyechona shuunechonon ciinnimmi hinnoon ciinni'ina woraafoon boyi'i kaatto yechimmi boordoon hanaach halloone. Ebich boorde na'o wodde shuunoone boono shuunemmo. Ikkinnoochena shuuni beetona, shuune beetona daggooch beeti irto amoone. Wodde industiree na'o beetete. Wodde shuune limaate na'o beetete. Ebich daggooch beeti irtee na'o ame na'one i'ina bari'ina are boono bariit irtee na'on taatooch deebi'i boyyoona waammi goorooch emmoyonno biichemmi kaattee na'on, kaattee kotiye shuunoone boono shuune beeto. Ebich boorde na'on hanaach boono koccemmona, boono kocceti inde naboon yechi'ina, yaach sharta beeti irtee na'on bari'i taatoon boyoona, waammi goorooch kaattoon kotii beeti irtee na'on biichi inde mag shuunoone boonooch beeto. Guttinnoochena, ebina yeshetoona maachi showooch hammi'i shuuno shuunemmi gurmaashee na'o tunaba maccee na'on ciinnim kuxoona no woraafooch icheti 12 hume ashee na'on maachi showooch daachibote geta nooch icheti kooto beete are kootoon woddiya gaachiyaan noone. Ebich beeti irtee na'on biichi'ina, beeti macco bi beexxaa oochena waa'i kobere'ina, in Boongi Poolitekniike Kolleejooch waa'i silxano daammi'i, bi phireya bedom phire'ina, qaawimmi mooyina'on ciichi'ina, maachi showooch hammi'i taatoo immit malloona, beeti irtee na'on biich beddiye ii beeti ceegoone tabeshiyemmo, eb malloon gaachoo no qay gaata, yaach sharta, shuuna aalli ta bushoo kexokkote ii beeti mooyooch giibedaachone, ebich eb malloon hin keejjaagene daggooch beeti maccee na'o waa'ina gaach beddeete ii beeti ceegoona ta beeto. Guttinnoochena in wosaany boordo gette beeto, no woraafe daggooch gutte xaa'ooche beeto, gutte xaa'o beetina'o boono shuune be shuuno amoone, shuune toommo ciinnimmi mooshoon tii beeti gajjitee na'on biishoone. Ebich shuunecho miixiyaanoon, shuuni beeto miixiyaanoon, guttee na'o raggo beeti irtoon biishoo tunat qoodooch, guttee na'o raggo beeti irtoon biishooch boonochi heeno oogeto tunat qoodooch ikkotta biich beddiyeete. Dabbimmocho bekket gawaate na'on tachooch moosho beqqim kuxina'och wochoon beshiitone. Dabbim gooroch ebi beeti shuuneena'o ikke ikke kaattoon aaf boono shaaddemmoch tookki shuuno noo qaawihe. Dubbiyocho tunaba, xuggocho tunaba, guudocho tunaba, woraafooch beeti shuunoon ciinnimmi, barbare shuune yungurooch beeti shuune yaabechino tuna beeta, macceno ikkotta shuuno noo qaawihe. Ebi bordeno boono shuunoon shuuno boonoshin qaawihe. Yaabechino boono shuunoon shuuno boon qaawihe. Macco maachi showee malloon waa gaacho biich qaawihe. Iritoo bee gaata beeti taate yungurooch giddiyo biich qaawihe. Tuniyaanoon gijjee danooch gii beeti dallaaleena'ona barbareena'o yaabi beeti miixim kaattoono tunaba qihoon dabbo biich qaawiyache. Tookka no shuune gaata no aan icheti malloon gaacho hakkiyoon beeti iritoono tookki biisho hakkiyone i beeti wochone taa beeto. Boye borde inde gaboona sheqqe shuuneena'o toommooch shuunoona iqqe ministeeroona qanniti sanado beere industiri daniye daayirekteereno genne Abezash Wolde Giyorgisna ebommono woraafe Benchi Shakke guude Miizaana Amaanina Dawure guude Tarci katameena'och kociyoona shuunooch giit borde shuune toommooch gaddi qaye riportoona bedawocho giddeta iyaateho giite. Xoobooch boye borde naayina'o, kicechina'o, guude shuunoona iqqe yaabe wulleena'o ebommono moosho beqqim kuxina'o daneteete. Haduri shaweti qephiroona gaawe daachoon koberiyo hakkiyemmoch qaawemmi shiiche qannoon geddi beetina'o tunoon Kafi guudo Waachi katamocha Canni guttine daqqe doye kechi 12ne kime doyechina'o gettiteete. Doyechina'o daachechina'o boono tunemmoch qoodiyech kuxina'o qaawemmi degoona dabboon geddi boono beemo malleteete. Taammirat Hayilich daakke sheqqo beete. Doye xurittino kettibe ommo doyechina'ochi daache toommooch iritoon hallibe bi yago ariihe. Ebi iritoon biishooch taato barbare riformoon gedoona konjo immi shuune toommooch dane. Kafi guudo Waachi katamooch dane beeti doye kexina'o daggooche ikko Canni guttine daqqe doye kexo tunemmona. Doye kexo bekkebe waati doye xurittine tiishoon shephooch gii beeti qiiccooch bi qoode heenoon kechi toommooch dane. Ebiche tiimona haduri 12ne kime shaweti qephiroon daamemmi doyechina'ochi daacho kaamemmoch shiiche qanne shuunono geddi beete. Ebi doye kexooch danona no yibbaatit 12ne kime doyechina'o daggooche ikkikkeena'o immit qoyitoona. Haduri boono daamemmi shaweti qephire daacho mashaamito tunemmoch boono waana qaawemmi wullittinoon kechi beetina'o tunoon biriiteete. Beshet natina'ochi phirooch kechiti shiitteena'on wochi ciinoona shemme beetina'o boono tunoono malleteete. Kuxooch icheebeet doyeena'oye besheta kompiteroona korjeexoon gaachoona barbare qiheena'on dane beetina'o boono tunoono tiijjiteete. Ebi doye kexooch dojji beeti dojjechina'o daggooche no yibbaatit dojjechino Taaddese Taakkelinna doye kechi wulleno Aseffa Abbeb hama dabboona boono immit biriyoona shawe daqqoona kindibe waati doyechina'ochi daache sheboon bi dihitooche tiijjooch ciinnim kuxina'ona tookki iibaariyoona kuphita shuune beeto tunoon gettiteete. Haduri shaweti qephiroon daamemmi doyechina'och dabbiti hinnoona daakke doyoon imooch hiiche qanno gii beeto tunoono biriiteete. Waachi katame qeejje kantiibeno doono Huneenyaw Taaddes bi qoodoona Waachi katame qeejjooch beeti guttine daqqe doye kexina'o daggooche Canni guttine daqqe doye kexo ikko tunoon biriyoona shawe daqqoona bekkebe waati doyechina'ochi daache kindoon kettiyooch shalliga doye kexina'ochi barbare kompitereena'ona shaahim degeena'o giimoon gettichi, waammocho kuphita dabbemmone itone. Macce tiqqe iiwe bushaare naayo boono tunoona shalligiyaanoon waa beeti dawiye woxxe watiyooch giyaanoon gaaco dane boono beemon Catti dubbiye Ararina Duubi xugge beeyech iiwe bushaare naayina'o gettiteete. Dubbiye iiwe koore kexo bi qoodoona naayina'o haddoon woddiyooch digene yechiye shuunoon gabinoona shuune bi beemon biriite. Qaabi raadiyoona televizhiine koco Bongi gatte haanooch Betelihem Mimmiri. Dubbiye Arari xugge beeyech doono Mengesha Gebre Maariyamna Duubi xugge beeyech genne Asnaaqech Abbebi macce tiqqe iiwe bushaare naayina'o boono tunoona iiweerito shaggimoona qaawiyaani woxxoosh giyaanoon naayittine beelletoona baach dawiye gaaco dane beetina'o tunoon gettiteete. Natti boono kicet gijjoona boono kech ashina'ona tookki oogooge dawiye gooreena'osh beddaha hamoona gaaco dane beetina'o tunoon biriichi, ebi gaaco boono danoona emiritina'o tunoon gettiteete. Bareena'o ebi gaacoon digenoona gaachecho boono tunemmoch boyeteete. Catti dubbiye iiwe quyiye koore kechi wulleeno doono Buzaayyew Qocciti dubbiyooch iiwe bushaarittine gaaco 4 natina'on haddiito tunoon gettichi, andi beddaha 5,700ye dambe kitaamite macce kuxina'on gaachecho tuniyo hakkeeto tunoon tiijjitone. Ebintin mo tuniyoona giisheche gijjoona naayo tuneti 64,000ye dambe woxxoon kichoona oogooge dawiye aadooch beddaha hamoona dawiye gaacoon dane beetina'o tunoon malletetone. Macco iiwe bushaarittine gaace naayo tunoona gaacoon digenoona qaawiyaani woxxooche boono kechemmoch ceego beshiitone. Hagoori naayina'ochi haddoon daakkoona gattoona bekke beeti digene shappeena'on tachooch qoppechina'on xuggooch kindiyoona qiicco gii beeto tunoon biriitone. 4,798 naayina'ochi iiwe bushaarittine beelletoon andiriyooch yama andi beddaha 4,300ye dambo gawaateeto tunoon gettit wulleeno 390ye dambe andire naayina'on hallo hakkeeto tunoono malletetone. Naayina'o waane andi beddaha 5,238,000ye dambe gijjo kiceeto tunoon malletetone. Shuchetino aade dabbechina'o tanaachichino qannayit haaneena'o dambayitto dabbitina'on shaayete haaneena'on giddiyoona noochina tookka yagtota Saamu'el Qoccit taane. Aade bare qannayina'o dabbimmina'o tuneete, gallaame gooro tuneba.